महाराज पालागी। भैया, भैया, भैया। और आपके नालासोपारा का हाल बा? नालासोपारा हमार एकदम अद्भुत बा। पालघर जिला, बम्बई में नालासोपारा हमार एकदम अद्भुत बा। 2000 भाड़ा, 10,000 डिपॉजिट, आवा चली नालासोपारा। का कहे? डायलॉग हउवे उहाँ के, बहुत बड़ा नालासोपारा में, बहुत बड़ा नाला बा है। बाप रे बाप। नालासोपारा स्टेशन पे उतर जाबा ना, तो वहाँ तू कहबा, "भैया, हम बम्बई नहीं आउब," कहबा, "गउँए में हम दाल रोटी खाए लेबे।" का कहा महाराज? करब, उता करब, लेकिन जो हम बम्बई, वो नालासोपारा ना आउब। इतना खराब बा? खराब नाही बा, वहाँ पब्लिक इतनी है, तोहे दबाई देही, तोहार मसाज हो जाए फ्री में। का कहा महाराज? ट्रेनिया में जब उकरही ना, अरे राम राम। तब तू कहबा, "भैया, गाँव में रहबई, कमाउब, हम बम्बई न जाबई।" ओह, ओह, ओह। हाँ। महाराज, का बताई, आप इतना कह दी, हमरे पसीने पसीना होइ। पसीना भा का? आप बतावत वहीं है, पसीना हमरे यहीं आवत। अरे भैया, पसीना तो है जैसे जनात बा कि हम ट्रेन में धक्का खाए के आवत हई, महाराज। धक्का तो आपके बताए के वजह से अइसन लागत बा हमें कि अगर हम जाए तो हमार हार्ट अटैक हो जाए। अरे बप्पा रे! अरे राम राम, जवन आप बताइ दी है। अरे राम राम। अरे, हम कान पकड़त हई, बम्बई कौनो जनम में न जाब। अरे नाही, बम्बई जाए जरूर। अरे राम राम। नालासोपारा, जीवदानी माई मंदिर, अरे, जीवदानी माता, घूमे वहाँ जाबे। जरूर दर्शन के है। घूमे जाबे, लेकिन बम्बई में बम्बा देवी माई, जीवदानी, बालकेश्वर और हमरे जौन बा महालक्ष्मी, दू चार दस मंदिर अइसन बम्बई में फेमस है। वहाँ तू दर्शन कर लेबा, तोहार जीवन धन्य होइ जाए। वाह, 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 और वाह! ओकरे बाद कतौ भी जाया, जिन जाया, लेकिन नालासोपारा जरूर जाया। महाराज, अबहीं बतावत है, नालासोपारा सुन के तो हमरे पसीना पसीना होइ गया। लेकिन तू अइसन किया ना, उल्टा कहि दे है, उल्टा अइसे कहि दे है कि तू नालासोपारा दोपहर के टाइम जाया ना, सबेरे जाया। हाँ। सबेरे उहर से आवे में गर्दी होत है, जाए में खाली रहत है। अच्छा, अच्छा, अच्छा महाराज, ठीक है, हाँ, ठीक। संझा के उहर से आवे लगबा ना, तो तोहे संझा के एकदम खाली मिले, तू सोवत किया है। बस महाराज, बस, बस, यतना बताइ दिया, हमार पसीना जरा रुक गया। नालासोपारा के लोग अइसन हैं, तोहे देख के ना धन्य होइ जाए। का कहे महाराज? हाँ, अरे भैया, अरे राम। नालासोपारा के हमारे उत्तर भारतीय लोग, अरे राम, हमारे जे उतना जे जात है ना, हाँ, हाँ। वो गदगद होइ जात है, अरे भैया, हमरे गाँव के, हमरे परिवार के, राम, राम, राम। हमरे घरे के आए। अरे राम राम, आप बताइ दिया, तू जान ला कि हमार आई सीना जरूर जाए। 36 इंची होइगा महाराज। 36 ना, एके 38 कर भाई। उहाँ जाए के जब जाबा, तोहार अइसन सेवा होए ना, भैया, तोहे चाय पियइहीं, कहबा ते काखे 90 मंगाई, तोहे पियाइ देही। अरे महाराज, तो तू जान ले कि हमार काम बन जाए। उनकर शान बढ़े, कहीं हमरे गाँव के मनई आए बा, एके 90 पियाउब जरूरी बा। हाँ। अब तू 100 रुपया उनसे मंगबा त कहीं, "अरे यार, का बताई, आज पगार ही नाइ भवा हमार," पैसा ना दे। ऐसन लोग हैं? हाँ, तू 90 की जगह कहबा त खंभा मंगवाइ देही। बाप रे बाप! आजकल उहाँ के लोग ऐसे हैं ना, पूरे मुंबई में देखा जाए तो, जे अपने उत्तर भारतीय हैं, शौकीन इतना हैं। वाह, वाह, धन्य हो महाराज, धन्य हो, धन्य हो, धन्य हो। जैसे बता दिए, ये कहे वाली बात। अच्छा, चली, पालागी। कहाँ जाबे? अब मिल रहा, दू बात सुने जा। का? एक शायरी सुनाई तोहे हम। हाँ। का रही है, छू, जादू मंतर छू। अब नाई याद आवता, तोहे हम बाद में शायरी सुनाउब। और बतावा, घरे दुआरे सब बढ़िया बा? एकदम बढ़िया महाराज, यही देखे सुने हैं कि गर्जन भैया आइ हैं बम्बई से कमाइ के, हम कहे भाई हमहूँ मिल ली। बहुत बढ़िया किया, हम तो एकदम तोहे देख के गदगद होइ गए, जान ला अंदर से 36 इंची से 38 इंची होइ गए हमार। वाह महाराज, वाह, वाह। बहुत धन्यवाद। वाह, वाह, वाह। चली महाराज। जाबे? हाँ, चलो। और कुछ ले रस नहीं लिए जा। हे महाराज, रस नहीं अपन करत रहा। नहीं, अब नहीं। सुनो पहले। अरे, करत रहा। ए, फलनवा के माई, अच्छा लइ आ गुड़ पानी तो। अरे, अरे, नाहीं। ये फलाने, अरे, बहुत दूर से। नहीं, भौजी, रहे दे, रहे दे, कुछ न चाहे, कुछ ना। अरे नहीं, लेके आओ जल्दी। अरे, भौजी क मत बोलावा, का परेशान करता। अरे, पनिया पिए जा, भाई। नहीं, नहीं, महाराज। नहीं तो नहीं, भौजी। बाबा महाराज के यहाँ अब भौजी, जात है, पालागी। अब इनसे ना भौजी पालागी। नाही ना, भौजी से ना भैया से मिल के जा। पहले सुना, पानी आवत है, नहीं, महाराज। चाय बनवावत है। नहीं महाराज, बढ़िया नाश्ता करावत है। इतना समय नहीं बाटे, महाराज। नाही, नाही, सौभाग्यशाली है तू, महाराज के यहाँ तू भोजन कर लेबा, नाश्ता कर लेबा, धन्य होइ जाबा। अब धन्य होइए। हाँ। भाभी देखा, इशारा करिए, हमारा पेट भराइए। नहीं, ऐसे अब हम चलब। कैसे बिना खियाए हम छोड़ब ना। नाही महाराज, अरे, हमार पेट भरा बाटे, अब हमें चलइ दे, चलइ दे, पालागी। कुछ खाइ ला भैया, नहीं, नहीं। थोड़ा सा। चल, चल, पालागी। कुछ खाइ ला, चल, थोड़ा ले। नहीं, नहीं, पालागी।